بلوچستان کے خوبصورت اور بلند ترین پہاڑی علاقے ڈارہیاڑو، تحصیل کرخ، ضلع خضدار میں مویشیوں، خاص طور پر بکریوں میں خطرناک بیماری پھیل گئی۔ علاقے میں بڑے پیمانے پر بکریاں مرنے لگیں۔ ہر جگہ مری ہوئی بکریوں کے لاش پھیلے ہوئے ہیں۔ بھیڑ بکریوں پر گزارا کرنے والے خاندان سخت عذاب میں۔ بلوچستان کا لائیو اسٹاک ڈپارٹمنٹ خاموش تماشائی بن گیا۔ ڈپارٹمنٹ کے ویٹرنری ڈاکٹر اور دیگر عملہ علاقے سے غائب۔ جانوروں میں بیماری کی اس وبا کا علاج کرنے کے لیے کوئی بھی ادارہ مقامی لوگوں کی مدد کے لیے نہیں پہنچا۔ ڈارہیاڑو سے سکندر براہوئی اور پروانہ میراجی کی رپورٹ۔ سنگتاک، داڑے بسنن، دا بھلو مال اس کہوک خنانن، او خنرے دا تصویرات ٹی بھاز مال داڑے کھسکنے تموکے۔ داسہ بھاگیاتان ہرفون کہ آخر دا انت بیماری اس کہ دا مال کھسکنے۔ دا کہ ارے ڈارہیاڑو ٹی اسہ پین کیس اسے، اسہ پین ایشو سے کہ داڑے دہن پیدل ہننگ ٹی اسن، خنان بھلو مال اس کہوک تموکے داڑے۔ ابا دا ہیٹ کھسکنو بھلو مال اسے، انت چکر اسے، نام کھسکنو یا بس ایلوفتا کھسکنو؟ کل نا کھسکنو۔ اچھا، نا اخہ کھسکنو؟ کنا بھی 20۔ کھسکنو۔ انت کہ خیر، انت چکر اسے؟ دا ارے، دا بئی نا حساب اسے، بچا انت اسے، دا ڈائریاڈو ٹی ہندا حساب اسے۔ تو گورنمنٹ نا کو دوا، کو علاج، کو ہچ ننے ڈاکٹر، ویٹرنری؟ تتنو ہچ ننے، دا لیلاک کرینو نا، ہم ہنانو ننے دوائی ایتبو جوانو۔ ہاں۔ ننا میلٹ خیرہ، چڑت خلیرہ۔ ہاں۔ بھلا امر بیماری ہلیک تا یکدم زو کہیرہ یا ٹائم؟ زو کہیرہ بس۔ چڑت بند مرے تا، ہاں۔ زو، 10، 15 منٹ ٹی ہمو کہیرہ۔ گڑا داڑے اندازاً کل ئنا اگر ہرن اخس کہوک مرور ہندا سال؟ دا ہندو حسابی افک۔ اللہ۔ حسابی افک۔ بھلو، بھلو کائک۔ بھلو، بس۔ بھلو۔ داڑے بس۔ نما انت مطالبہ ءِ، انت گورنمنٹ ءِ پارے، انت مننگ کنے؟ دا ننے ڈاکٹر ملے۔ ہاں۔ ہاں۔ دا داڑے بریک، سروے کیک، مال ءِ خنے، ہمو دوائی تے، ہرا دوائی۔ دائسکا، دائسکا بیماری ارے، دائسکا۔ ہاں، داسکا بھی ننا کہیرہ، ہمیں بیٹا ہے نا، ہمیڑے بھی کہیرہ۔ بھاز مہربانی، بھاز مہربانی۔ ابا پن دیر جانی؟ ربنا دا۔ ربنا، ای دانگ ہنا بھلو مال اس کہوکے تموکے تا، انت کہ مال نما انت کہ کھسکنے؟ ماسٽر، ڳالهه ٻڌ ته مال اسين اصلي معنيٰ ڀاڳيا آهيون، مالن جا ماڻهو. هائو. مالن ۾ اسان جي بيماري قدرت خدا جي تير آ. ڇڻڪ ڪري معنيٰ ڇڻڪڻ ٿي 15، 20 منٽ ٻڪري جيئري بيٺي کڻي ڪيڏي به ڀلي هجي، بس ان تير به بند ٿي وڃيس، ڦهڪو ڪري ڪري ته ڄڻ ساهه آهيس ئي ڪانه. آئي. اهي حساب سان يڪو هيو ستون اٺون سال آ ته يڪو بيماري اسان جي مال ۾ نسڪان يڪي ڏنائين، پر هيلوڪو جيڪو هيو سال ٿيو رمضان جي 10 تاريخ نو پوئتي منهنجي ٻڪرين ۾ اچي ساٽو پيو. 10 تاريخ کان وٺي هاڻي 8 تاريخ معنيٰ ساٽو جهليائون آ، 111 ٻڪريون مان ربن جون معنيٰ مري ويون. اڇا، تنهنجون 111 ٻڪريون مريون؟ ڀاڳين سڀني جون مويون، ائين نه ته نه مويون سڀني جون، پر مان ربن جي ٻڪريون جيڪي آهن، ٻڪريون به منهنجون آهن، هڪڙي هڪڙي ڍڳي ٻڪري جي چوندي ته مان سال 15,000. پر پوءِ حلال به ڪونه ٿا ڪيون پهچي؟ حلال ڇا ڪيون سائين، 5، 8، 10 معنيٰ هڪ رات ۾. ڀڄي ڀڄي اسان ڪري، نه ڪو ماسٽر، نه وري اسان کي تعليم، نه ڪو اسان حساب ڪتاب. ڊاڪٽر واڪٽر ڪونهن هتي، دوائون موائون ڪونه ٿا؟ دوائون آڻين ٿا جيڪي هڙ ڪرخ ۾ آڻي پئسن تي کپائي ڇڏين، هيڏي هوڏي ڏيئي ڇڏين. اسان ڀڄي ڀڄي مان 30,000 جي هيڪر دوا وٺي آندي، وري به ويس سنڌ وڃي اتان اٺ دٻا اتان وٺي آندا ۾ ٻڪرين کان ڪري، وري هتي معنيٰ 60,000 جو معنيٰ رڳي معنيٰ دوا مان آڻي هئي، پر اسان کي فائدي جي خبر. ڪانهي. تعليم هجي، ڊاڪٽر مالارو هجي ته چوي ته بابا هيءَ بيماري ته فائدو ڏي نه، اها اسان کي ته ڪنهن به معنيٰ هيئن ڪري هڪڙي شيشي به معنيٰ اسان کي ڪنهن به ماڻهو نه ڏني آهي ته بابا هي ڊاڪٽر آهي، هي اچي مال کي سوئي ڪري جا معنيٰ ڪو مسئلو ٿئي.